ꓮꓽ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓤ ꓗꓹ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓘꓶ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓴ ꓠꓴ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ you should go ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ You should go ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ I should go ꓥꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ I should go ꓥꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ They should go ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ They should go ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ we should go ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ We should go ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ He should go ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓤ ꓑꓶꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ he should go ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ she should go ꓟꓶ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ She should go ꓟꓶ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ My father should go ꓥꓪ ꓐꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓐꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ My father should go ꓥꓪ ꓐꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ My mother should go ꓥꓪ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ My mother should go ꓥꓪ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ My brother should go ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ My brother should go ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ my sister should go ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓝꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ My sister should go ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ You should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ You should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓠꓴ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ I should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ I should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ they should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ They should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ We should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ We should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓥ꓿ He should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓔꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓑꓹ ꓤ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓬ꓿ He should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ she should go now ꓟꓶ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ She should go now ꓕꓲ ꓑꓹ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓡꓯ꓾ My father should go now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ My father should go now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ꓾ My mother should go now. ꓥꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓟ ꓟ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ My mother should go now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ My brother should go now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ My brother should go now. ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶˍ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ My sister should go now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓯ꓿ My sister should go now. ꓕꓲ ꓑꓹ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ Should ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓫꓴ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓳˍ ꓐꓯ ꓫꓴ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓥ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿